Baneye tore hon gojene, nahi hatte jani, nahi hatte jani, ijeni, ijeni. Mor hoda ette Mogoda hatte baneye tui hobor no pai. Te jure guri thele hi oi? E, jure guri thei no parai tui Mogoda? E, jure guri thei no parai? Gojene baneye de. Sinoi do bul hoda tor. Gojene baneye de. Ma babe baneyon ne tare. Hi Mogoda gojene bane da. Gojene banele gojenor hi sot signature agede nahi? Ye, gojen Bhogoban Buddho sidikke ba gojen Bholanath ba gojen Narayon lega agede nahi milebor birth certificate-ote? Baneye tore hon gojene, hon gojene baneye hi, te hi Mogoda hobor pebode nahi ette? Tui sini hidikki pijor, hoda pijor gorocche tui, ganor maddhome seyo aro. E, ganor maddhome, baneye tore hon gojene, nahi hatte jani. Pottom do gojene no banai. Mogoda pottom gojene no banai. Hitte ma babe baneyonne mua, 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 mua gurinei, ye. Tui hotte hiye? Gojene baneyonne. Tar hi ma bap nei? E, nanu mara ji nahi ette, ye? Tui abadacche tare sut sut. Honno lafara jine noi sine gojen Bhogoban Buddho ita hi babibu, ye? Se ma ekko pobitro, ekko orohot, ekko porinirbano jiye manujore, ye, jita jakta, ekdom honno lafara pure ekko, ye, gojenore tui opoman gorotte, hon gojene bile baneye de. Hene banebo gojene, gojene hiye tama loge gum jeye de nahi, ye? Munuchoro hodani hode tumi sini hiye? Ganor maddhome tumi Bhogobanore nonne blame gorotte. E, baneye tore hon gojene, nahi hatte jani. Mor hoda ette tui hatte baneye hobor no pai, juro guri thebe do, Mogoda juro guri thebe do. Hiye, hi pagol, hi pagol tumi, ye? Mui jodi bile hatte baneye, hatte baneye. Jatte bane to sat totte no banai di olo ore tak tui. Sej. E, tui jodi locchede totte baneye, mui lole motte baneye, je loi tatte baneye, atte hiye sinotte hi aro. E, te accha jai hok sin gelo morottu. E, milibo hoide, baneye more hon gojene, nahi hatte jani. Teyo hobor no pai, Mogoda. Ye, teyo hobor no pai, Mogoda gabure to bak kucchi tui, ye, tui hobor no pai, tore gojene baneye na to bap ma baneyon, tui do sut sut tore, honno lafara nijore nije tui jarboji ijebe porichoi dotte, ye, e? Ma babe baneyon, ma babor pai certificate-ot tor, birth certificate-ot baba nang hiye Shambhunath Chakma, e? Na tui hotte hi? Baneye more hon gojene, hon gojene baneye hobor no pai. O Mogoda tor gojen olakke tor ma bap, se tor ma babe je baneyon na tore, aiye, aiye gojenore duj duj chut chut. Ara bile hobor no pai hon gojene baneye. Nahi hatte jani. Hobor no pai, henne hobor pebe tui hatte baneye. Jekke bojai, jekke bojai, sekke na hobor pebe hatte baneye. Jekke jare loi pacche, sibitte de baneye de. Sibe te oi pare, umuke oi pare, sumuke oi pare, tumuke oi pare, sibe phun sitto oi pare, phun dangor oi pare, hi, badi oi pare, sibe angor oi pare, gujong oi pare, sibe drugs oi pare, sidikke dhoronor neg oi pare to. Hi, mane, ede, somoy ele bujibi, jekke somoy ebo sekke bujibi. Apatoto tor ukkuno sidikke jamela guribar dorkar age, seyo ma babore opoman gora na, ye.